መልእክተ ዮሐንስ ሐዋርያ ቀዳሚት ምዕራፍ 5። ኵሉ ዘየአምን ከመ ኢየሱስ ውእቱ መሲሕ እምነ እግዚአብሔር ተወልደ፣ ወኵሉ ዘያፈቅሮ ለወላዲ ያፈቅር ዘኒ ተወልደ እምኔሁ። ወበዝንቱ ነአምር ከመ ናፈቅሮ ለወልደ እግዚአብሔር ሶበ አፍቀርናሁ ለእግዚአብሔር ወገበርነ ትእዛዞ። እስመ ዛቲ ይእቲ ፍቅሩ ለእግዚአብሔር ከመ ንዕቀብ ትእዛዞ፣ ወትእዛዙኒ ኢኮነ ክቡደ። እስመ ኵሉ ዘተወልደ እምእግዚአብሔር ይመውኦ ለዓለም፣ ወዛቲ ይእቲ ሙአቱ እንተ ሞኦ ለዓለም ሃይማኖትክሙ። ወመኑ ውእቱ ዘይመውኦ ለዓለም ዘእንበለ ዘየአምን ከመ ኢየሱስ ውእቱ ወልደ እግዚአብሔር፣ ወከመ ውእቱ መጽአ በማይ ወበደም ወበመንፈስ ኢየሱስ ክርስቶስ፣ ወአኮ በማይ ባሕቲቱ አላ በማይኒ ወበደምኒ ወበመንፈስኒ ውእቱ ዘስምዐ ይከውን ከመ መንፈሰ ጽድቅ። እስመ ሠለስቱ እሙንቱ እለ ይከውኑ ስምዐ መንፈስ ወማይ ወደም፣ ወሠለስቲሆሙ አሐዱ እሙንቱ። ወእመሰ ስምዐ ሰብእ ንነሥእ ስምዐ እግዚአብሔር የዐቢ፣ ወዛቲ ይእቲ ስምዑ ለእግዚአብሔር እንተ ስምዐ ኮነ ላዕለ ወልዱ። ዘየአምን በወልደ እግዚአብሔር ሀለወ ስምዐ እግዚአብሔር ምስሌሁ፣ ወዘሰ ኢየአምን በወልዱ ሐሳዌ ረሰዮ፣ እስመ ኢየአምን በስምዕ እንተ ስምዐ ኮነ እግዚአብሔር ላዕለ ወልዱ። ወዛቲ ይእቲ ስምዑ ለእግዚአብሔር እንተ ወሀበነ ሕይወተ ዘለዓለም፣ ወዛቲ ይእቲ ሕይወት እንተ በወልዱ። ዘሀለወ ምስሌሁ ወልድ ቦቱ ሕይወት፣ ወዘሰ ኢሀሎ ምስለ ወልደ እግዚአብሔር አልቦቱ ሕይወት ዘለዓለም። ወዘንተ ጸሐፍኩ ለክሙ ከመ ታእምሩ ከመ ብክሙ ሕይወት ዘለዓለም እለ ተአምኑ በስሙ ለወልደ እግዚአብሔር። ወዛቲ ይእቲ እንተ ብነ ገጽ በኀበ እግዚአብሔር፣ እስመ ዘሰአልነ ኀቤሁ በስመ ዚአሁ ይሰምዐነ። ወእመሰ ርኢነ ከመ ዘሰአልናሁ ይሰምዐነ፣ ነአምር እንከ ከመ ብነ ስእለት ዘሰአልነ በኀቤሁ። ወእመሰ ቦ ዘርእዮ ለካልኡ እንዘ ይኤብስ አበሳ ዘኢኮነ ለሞት ለይስአሎ ለእግዚአብሔር ከመ ያሕይዎ ለዘይኤብስ አበሳ ዘኢኮነ ለሞት፣ እስመ ቦ አበሳ ዘለሞት ወኢኮነ በእንቲአሁ ዘእብል ከመ ይስአሉ ሎቱ። እስመ ኵላ አበሳ ኃጢአት ይእቲ፣ ወቦ ጌጋይ ዘኢኮነ ለሞት። ነአምር ከመ ኵሉ ዘተወልደ እምነ እግዚአብሔር ኢይኤብስ አላ ዘተወልደ እም እግዚአብሔር የዐቅብ ርእሶ ወእኩይኒ ኢይስሕጦ። ነአምር ከመ እምእግዚአብሔር ንሕነ ወዓለምሰ ኵሉ በእኪት ይቀውም። ወነአምር ከመ ወልደ እግዚአብሔር መጽአ ወወሀበነ ልበ ከመ ናእምሮ ለእግዚአብሔር ዘበጽድቅ ወሀለውነ በአሚን በወልደ እግዚአብሔር በኢየሱስ ክርስቶስ ውእቱ ዘበአማን እግዚአብሔር ወብነ ሕይወት ዘለዓለም ባቲ። ደቂቅየ ዕቀቡ ርእሰክሙ እምነ አማልክት። መልአት መልእክተ ዮሐንስ ቀዳሚት። ወስብሐት ለእግዚአብሔር አሜን።